Ha'u lakohi diskute loron moris FALINTIL nian. Ha'u hakarak de'it hatete loloos katak 15 de agosto 1975, hori tuir Komité Sentrál nia lia, ho Vise-Prezidente tempu ne'ebá Nicolau dos Reis Lobato, ami iha Aisirimou foti desizaun ida ke la'ós de'it hakarak foti. Foti tanba la iha dalan seluk, la fó dalan seluk ba ami atu buka solusaun ba konflitu ida entre maun-alin ne'ebé hahú iha 11 de agosto. UDT, maun-alin, kaer kilat. I tempu ne'ebá sé maka ukun Timor-Leste, Portugal. Forsa tomak iha komandante em xefe ou governadór portugés nia liman, Koronél Lemos Pires. Ami-nia ezijénsia, husi 11 de agosto kalan to'o 15 de agosto, atu komandante em xefe ou governadór Lemos Pires, ho ninia forsa, atu kaer kilat hotu-hotu iha UDT nia liman, atu bele FRETILIN ho UDT tuur hamutuk buka solusaun. Ne'e mak FRETILIN. Bainhira konflitu ida moris, esforsu uluk liu, dahuluk mak buka solusaun. Tanba resposta mai husi governu portugés, husi governu iha Timor-Leste, husi governadór Lemos Pires, dehan la korresponde ba ami-nia pedidu atu dezarma UDT, maibé hakarak fali dehan sira, ami bele tun nafatin mai Dili, atu bele sira mak bele garante seguransa ba ami. Tanba ne'e, ami dehan, se imi la konsege dezarma UDT, oinsá bele garante seguransa ba ami. Hahú 11 de agosto kalan. 11 de agosto kalan, ami sai husi Dili. Grupu tolu. Sai hotu grupu, hanesan grupu ida de'it, hamutuk husi Santa Cruz. Katuas Xavier nia uma. Katuas Xavier la iha Dili ona, iha Turiscai. Sai hamutuk, tama iha rate Santa Cruz. Iha rate Santa Cruz mak fahe ba grupu tolu. Ida Nicolau Lobato maka lidera, ida seluk ha'u duni, ha'u rasik, ida seluk Alarico Fernandes mak lidera. Define destinu, Mota Ulun. Mas partikularidade boot ida, grupu ida ba ha'u lidera ne'e, sé maka iha ne'ebá hamutuk ho ha'u, maka Kay Rala Xanana Gusmão. Iha ha'u-nia grupu. Ami mak la'o hamutuk to'o Mota Ulun. Ha'u to'o uluk tiha, tun fila fali, mai hasoru Nicolau, mai hasoru Alarico, ba hamutuk iha Mota Ulun. Xanana, dia 11 dadeer duni, tun fila fali mai Dili. Tanba nia dehan, nia tun mai Dili para atu haree situasaun, nia atu halo sá maka bele reaje, forsas bele reaje. Oke, ba kaer tiha nia iha kuartél jenerál. Depois de ba sai husi ne'ebá ba Xavier nia uma, i Xavier nia uma, UDT kaer nia mai dadur iha Palapasu. Xanana la dadur mesak iha ne'ebá. Sahe mós sira mak kaer, iha ke Sahe dadur iha Palapasu. Mós la'ós mesak mós. Husi ha'u-nia pai, 90 e tal anos de idade, to'o ha'u-nia sobriña ida, foin fulan sia, mós iha ne'ebá hotu. Só ha'u mesak de'it, ho ha'u-nia maun-alin ke iha Aisirimou ona, ho ha'u-nia alin Ahmad ke konsege duni halai ba Daibes. Sira seluk tama hotu iha ne'ebá. Ami sai dia 11, dia 12 sa'e ona, fahe malu ba grupu tolu, iha nafatin besik malu. Dia 13, ami to'o sa'e ba Laulara, husi ne'ebá kareta mai husi Aileu, lori ami ba Aisirimou. Ne'e ha'u ko'alia badak de'it. Halo ke dada naruk. Iha Aisirimou loron ida-ne'e duni, maka ami hahú halo reuniaun ho sarjentus, ho soldadus timoroan sira iha kuartél Aileu. Dia 13, 14, reuniaun. Depois disso, reuniaun, ko'alia ba malu, ami sente katak sira prontu atu fó protesaun mai ami. Sarjentu Zé Silva, ho ninia soldadus tomak, furriel balu, prontu atu fó protesaun mai ami. Tanba UDT kaer kilat. Sin, tanba ne'e, maka dia 15 de agosto, Xavier, katuas Xavier sei nafatin iha Turiscai, ami deside halo proklamasaun insurreisaun armada e generalizada, 15 de agosto de 1975. Tanba saida Aisirimou? La'ós ami mak de repente Aisirimou. Aisirimou ne'e sai sentru, primeiru sentru pilotu FRETILIN nian. Segundu mak Bucoli. Sentru pilotu ne'e halo saida? Alfabetizasaun, moris hamutuk ho povu, ajuda povu nia natar, povu nia to'os, i halo para formasaun polítika patriótika ba povu. Ne'e, ida iha Aisirimou, Aileu primeiru, segundu iha Bucoli. Loloos iha ida tan atu ba halo iha Bobonaro. Mas la to'o, tempu mak la to'o. Tanba ne'e mak ba Aileu sentru pilotu. Aisirimou. Tanba ne'e mak proklamasaun insurreisaun armada generalizada halo iha Aisirimou. Joven barak, os jovens de'it, funsionáriu sira barak, husik ona sira-nia servisu ba hotu iha sentru de produsaun, ou husik sira-nia estudus ba sentru de produsaun, sira iha ne'ebá. Na'in 50 ka 100 sira iha ne'ebá hotu. Hela iha ne'ebá, i halo servisu ho povu. Ami ba iha ne'ebá, halo duni proklamasaun ida. Iha testu ida ke ha'u haree ona, ha'u hanoin ne'e primeira versaun testu ne'e. Iha mós segunda versaun, la'ós diferente liu, mas konseitu maka hanesan. Husi ne'e, forma primeiru pelotaun. Kompañia kuaze, mas é pelotaun. Ke ho kilat saida? Dia 14, dia 15, dia 16, ami tama sai loja sira-ne'e iha Aileu. Foti kilat saida? Kilat be kasa rusa nian, kilat kasa pombu nian, ne'e mak foti, kilat saida kala iha. Para atu proteje ami-nia an. Só ke ami sente katak de'it la to'o. Entaun, dia 17 de agosto, ami tenta halo operasaun ida, la lori kilat. Tanba saida la lori kilat? Kilat ida de'it, pistola ida de'it, mak Alarico mak lori. La lori kilat tanba ami lakohi katak komandante portugés ou ninia soldadu portugés sira atu sente katak ami atu uza forsa para atu tama ba kuartél. Tanba ne'e mak la lori kilat. Lori de'it, ba iha ne'ebá só para dada sai sira husi kuartél, i tenta sira simu ami hotu iha kuartél nia laran. Ne'e mak akontese, Nicolau ho ha'u, prezidente, vise-prezidente Nicolau ho ha'u, ami iha, agora iha kuartél sorin ne'ebé iha kampu futeból ne'e, ami iha ne'ebá. I Alarico ho sira lubuk ida maka iha kuartél oin. Hetan barullu boot tebes. Ami rona iha ne'ebá. Sorry. Entaun, Nicolau dehan, Mari, ó ba iha ne'ebá para haree saida mak iha ne'ebá. Ha'u ba duni. Se joven, às vezes ita halo desizaun la hanoin to'o, atu duni ke nia konsekuénsia. Ha'u dehan de'it, prende nia. Prende kapitaun. Entaun, Alarico kaer nia pistola, tau iha kapitaun ninia kotuk. Ne'e mak hotu-hotu komesa hahú iha ne'e. Hotu-hotu hahú iha ne'e. Kapitaun ne'e foti liman, bolu ninia ema sira-ne'e hotu, ya. Funu ida-ne'e la'ós ita-nian, ne'e entre timoroan sira. Entaun ita sai hotu, i nia entrega kompañia tomak ba komandu Sarjentu José Silva nian. I ami tama ba kuartél. Tama ba kuartél. Hotu-hotu hahú ne'e. Dia 18. Iha kilat balu ona, iha ami-nia liman. Mak grupu ida, ha'u hanoin katak Mahunu mós iha grupu ne'e, mas iha ema barak. Ba kontrola mós delegasaun militár iha Maubisse. É dia 18. Depois husi ne'e, funu la para. Husi ne'e ba to'o fronteira. Klaru, ne'e inevitável. Ami halo deklarasaun ne'e, ami hanoin katak iha tempu badak bele rezolve problema ho UDT. Mas ami mós hatene ona katak se konsege duni rezolve problema ho UDT, iha sorin sira la kontente nafatin. Sorin ne'e, governu Suharto nian, rejime Suharto. Entaun tenke prepara an ba luta ida naruk atu ema ka moris, bainhira mate ka moris, ukun rasik an, contar com as próprias forças. FALINTIL, agora, FALINTIL FDTL. Tanba saida agora FALINTIL-FDTL i la'ós de'it FALINTIL, ou la'ós de'it FDTL. To'o Asembleia Konstituinte mak FRETILIN tau fila fali naran FALINTIL trasu FDTL. Tanba ne'e FALINTIL-FDTL ne'e realidade foun ona. Maibé, tanba FALINTIL mak sai kapitál simbóliku, FALINTIL mak sai klamar ba buat sira-ne'e hotu, tanba FALINTIL, sé mak harii FALINTIL, mak FRETILIN. Harii FALINTIL, i tau fila fali FALINTIL nia naran iha Konstituisaun, mak hanesan ba liga ba forsa FDTL. Agora, ita haree, komemora tiha 50 anos, memória ne'e lakon ona. Atu halo, asaun hotu atu halo foun fali. Rekoñese de'it, balu be mate sira-ne'e rekoñese de'it. Balu sei moris la rekoñese. Mensajen ba loron FALINTIL nian. Ha'u dehan ba heróis ho mártir sira be fó an ba mate ne'e, ha'u hakru'uk ba sira nafatin. Halo um minuto de silêncio. Ba sira be moris ne'e, ha'u la iha liafuan atu ba sira. Ha'u fó parabéns ba ita hotu. Tanba uluk hatene halo desizaun loloos. Fó parabéns ba ita hotu ne'ebé uluk hahú ho problema i hetan solusaun. FRETILIN, UDT, hamutuk hahú ho problema, maibé hetan solusaun, mas lori tinan naruk. Tinan naruk tebes. Ho konflitu oioin iha luta nia laran. Konflitu hahú UDT, FRETILIN, i depois iha FRETILIN leet mós konflitu balu. Tanba kontradisaun. Maibé, se ita halo balansu, se buat sira-ne'e mak negativu duni, entaun oras ne'e ita la independénsia. Se nia parte negativu ne'e maka todan liu, entaun oras ne'e ita la independente. Ita tenke rekoñese katak FALINTIL ho FRETILIN hamutuk konsege duni halo povu ne'e sai dignu. Hakarak povu ne'e hakarak, bele dehan hadomi nia an rasik, i hadomi nia rai, i hadomi independénsia. Ne'e importante tebes, valór ida ke importante tebes. Ita rekoñese. Sé de'it maka sai líder FRETILIN nian, iha tempu seluk, ita rekoñese nafatin. 81, a primeira Conferência Nacional da FRETILIN. Sé mak lidera, Xanana duni konferénsia ne'e. 81, março 81. Sé mak la rekoñese. FALINTIL sei nafatin. FALINTIL sei la mate. Biar atu halo nusá de'it, ninia klamar, ninia espíritu sei moris nafatin ita hotu nia leet. Ne'e maka ha'u-nia dezeju. Ha'u la dezeja boas festas. Tanba ita-nia situasaun polítika agora ne'e la iha razaun para ita atu fó boas festas entre ita. Bom, tempu formasaun agora ne'e, a formasaun ba sira regulár, mas sei ke valores patriótikus ne'e tenke iha nafatin. Ne'e duni saida, F-FDTL, ou FDTL, ita la harii para atu kontra povu. Maibé atu proteje povu. Polísia, ita la harii para atu halo opresaun ba povu. Maibé atu proteje povu. Mas ne'e depende polítika se ida ema ida ukun-na'in nian, ema ke ukun nian. Agora, uza polísia, uza forsas kontra fali ema kiak, ne'e mak ha'u la konkorda. Ne'e, halai dook ona husi valores ou prinsípius uluk funu nian.